Guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. So I wan play now. We'll play this one first. Okay, now let me use me and Ati. I want to use me and Ati and Kola. We are friends. We are friends. Because this woman went on jealousy. Okay, now let me use me and Ati. Make una go call Mons will come for me, Olaluwe, Olale, period. If you are talking to somebody, don't mention my name. Na you thief my page. I no dey talk to you since then. No dey mention my name. Make una listen to wetin he talk before I talk to am, before we go to Rita Ayeni o. Make una listen as e dey find my trouble. Na this same boy na thief my page. Wetin make me dey with am, my country people? When I dey praise am, na because say I no know say na my first page na him first thief am when I give am pin code wey dem say e don reach to monetize. He say he wan monetize am. He with the boy wey dey for Lagos, dem come thief my page. He with one boy wey dey for Lagos, dem come thief my page. When dem don thief am finish, dem come dey say na Naija world thief am. Because I know say I give dem pin code. The week when I give dem pin code, say that page don reach to monetize, na that page miss. Dem come in with one boy wey dey for Lagos, na thief that page. I say wetin go lost dem, wetin go lost dem before they go know say to thief another man page, e no easy. They go see am. So this boy, when I dey follow am, wey dey control my page and my YouTube, I think say na better person. I no know say na evil person. I no know say na destroyer. People know me as I dey do my thing. As I dey do my thing so, I no dey insult. I dey advise people make they comot for bad thing. Na I dey do. Due to circumstances, pikin wey no go school, I no say e dey sabi do page. I suppose to run for am because I know the people wey dey fight for the first time. When he come insult himself, he come still beg. The video still dey there. I suppose to run for am. But I no get alternative as I get alternative today. As I get alternative today wey people dey control my page and my YouTube. Person wey dey control, I no know am before o. Wey dey control my page today, I no know am before. Na the day when he thief my page, na the person just call me say, Atiti, since when you dey talk, since when they thief your page, I dey go eat through Facebook since. I wan open page for you. Even though you no go school, anything wey you wan write, how many phone you get? I say na three phone. It's okay, set two. When I set two like this, you go dey send message for one, wetin I wan write, take enter the page, then I go dey look am for video call. Na so na we do, na I do am o. Na we burst out, come do video. Since that day, this YouTube wey I dey, be wan thief am. E be wan thief this YouTube, the woman drag am from my hand. He collect the YouTube for my hand. Since when he thief my page, I no dey talk am. He carry people dey fight me. He carry people dey fight me. I tell am say him with the people, all of dem go scatter. They don scatter now. Wetin come concern me concern you? They dey dash people money before. People wey me still know, wey use my care take dash you money, wey dem no dey hear for their mouth, wey your papa dey sick, people wey me know, they still dash you money. Wetin be your problem? If you dey cry because of the woman wey don leave you, na you take your hand troway am because of your wicked heart, because of your jealousness. You dey talk your own now, say woman wey you take me know, he give me 1,000 euro, $1,000. Na 400,000, I don't know, 2 years ago, I don't know whether e reach $1,000. I don't know whether e reach, but na 400,000 for Nigeria. But the woman wey me say make come greet you, when you carry laptop, you no dey talk that one. You dey know your own thing dey talk. When I say make Faith come greet you, when Faith bring laptop for me, wey you carry, you no dey talk that one. You only know of your own. You no dey judge your own. You dey judge other people own. E make you a foolish man. E make you a foolish man. You no dey talk say person bring laptop for me, I return am back, you go carry. You no dey talk that one o. Abieyuwa bring money for me, na you dey see. He bring money for me. I no deny am. It was 400,000 Nigeria money, the first money he send for me. Abieyuwa never send you money wey start to send me money. Abieyuwa, na me find come before you run. When you see the money wey send for me, you run block am for road. That's why the marriage no work. I dey tell you the truth. Na me find come before. Because of the money wey you bring for me, e enter your eye. He never start to send you big money. Na me he take start to send big money to. Say wetin I dey do, he like am. E be like as this woman call me today. Say he don watch the video wey I do today, he don watch am more than 10 times of Peter Edochie. He say he don look the whole presenter for inside the social media. He say no one get the sense wey I get wey I take come approach am. As I don approach am so now, you see many presenter now, female or women, they go come dey address am the way I take address am. Dem say na dey talk pass, na lie o, na Atiti dem dey look. Na illiterate wey no go school, na dem dey look. So my people, mo listen to this Olaluwe audio, mo talk to am, mo comot for there, mo go Rita Ayimi. For Rita Ayimi, we go KO family. We want to just dey share na 30, 30 minutes. Mo na listen. I no need to play voice for my platform, because na drunkard or Dayo Dikuno, licky licky period, now go dey play voice for my platform. Payamari, get inside. Let us go to Rita Ayimi. You don give her documents. Okay. You have the charity documents. Me. Hey, Dami, I don finish in the bar. Ask everybody when. My sister for this video, make she come talk inside. Number one, you see, your sister no go talk truth. Your sister go join you. Rita, you mention your sister go. Your sister you want call. Why you no go call me when I come talk truth? Why you no call me when I come talk truth, Rita Ayimi? Lie lie woman, olofofo, mami, ologbogbo. Lie lie woman, ologbogbo. Lie lie woman, ologbogbo. Rita Ayimi, mo listen that thing. You dey deny say you no born for four men again. I dey call. I will call Felicia Agbonwale. I will call am. Say if Felicia tell us say na two man you born for, we go start to talk say na two man. But if by mistake tell us say na four men, you don go. I dey sleep when e dey, I dey sleep before 6. Mo look whether e go carry, whether e no go work. Hello. Owe mi ya ye, odo mi ye. Koyo, emi video na Rita we no de. Owo we ye ma bi ni pe ne, we pe fa ye bi ne na we Rita wa we to we. Hello? E o ne se na ti we ka gbe ne sin. Ika gbe ne sin. Iya wa gbe ne, yo we bu we de na we me ko yi. Me ko na bu we ade. Me me kam we ko ne mo ya da ko ni ye. E video no ri ri u be ni ta video me. Ima wulu ti me ba send e gu ni ya reply. Owo wi ma bi ni pe fa yi bi na. Okay, o block e. But e ni me do no ta ni me do no na. Owo oge we ga ta wi ma bi ni pe ne. Eya, ihe aro mi ogi awe no de. Owe na ye denu e. Owe na ye denu we. Ovi e, fo ye, we a mi ni me agbe kere dade ni, agbe kere dade. Owo we gbe Monica na wo no yo bo vagu nu e, Monica gbe e, Monica gbe la gbe ye gbe ya. But that time me so no we na ni alawo. Ege ka we ka, but that time me do no na ni al. Uwe lu ya yo mo hi, o we didi ki na wo ma, o go no we didi, o ma kai. E wo no vie ki a, e fe ni no vie ki ni wa ma. But e no ji me atu we be na no e gui. Okay, susu mwe pok be yo, okay, ya no mu ba, susu mwe pok be ne. O we no ta lo so no be, we no ta lo so no be na do mo ni o e. Owe era no suse, omagiri omo, emi na kawe. We ma se mweri ewe bu. Ye ne ra ye ra gbo, ye ma se te mweri ewe bu. We no mweri are ewe bu. Wo we ne ra ye enjoy se, no ma ye enjoy. Ola ewe bu, ona me wu ewe bu ke ari wa. E ya enjoy se. Omania, oma. Ide ni ye gbe kiri, ni ye gbe, ya gbe be na izo, but you go egwon. Ide ni ye kere de, because every year is a gbeme, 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 gbeme. E me na so agbe me, ye no do, do si e. O wo ye se ni to su we ake a. Uwe me bele ni to suwe akia mia, ni suwe akia, iga le le je lo ye eze. Ije ama mi ni, we are se lo po, we are ko bo pa, mi are ko bo pa. Koyo, emi ni ma ime, emi wa ge me, we ri me gbod, e ri gbod ni, we ri gbod. So, emi me to ta mi, obo we, e ru we su se le, lu wa mari, e na we te da wa ri, e we mu e ru we la we bo, we ni e yi gwa we de na, e ma se ti mu e ra la we bo na, mu e ra la we bo ke da go we gwa. Abi? Unu we viole we ye na. Hey, that's Rita Ayemie. That's Rita Ayemie. Wow, Rita Ayemie. Wa se ti wa ti ni e? Felicia Agbomari. That's Felicia Agbomari, number one. Rita, Umaseki Motuere last year. Umaseki Rumure ye na. Mo win wa wa ko no ezere wo pa wa ma we yo ni na. I me gi ti awe na na. Umo tu pa last year. Una we mo we re ye na. Rita Ayemie, ama me gbogbo ya gbogbo. E go go biri ni go social benefit for o. Ime agwo nwa dano, o no to ya wewe. Ime agwo nwa dano, ege ni ya bege agwo nwa dano. E na we nu. Ole ya afo le wa ti wo wa no ya di pote Monica. Owo mu yin da po wa dina. Un dana. Owo wa lati yan, I beat Monica na we lale. Oya wa ta we live video ge age wa ona zuwa. Damia we ki me kwa, we ki me kwa no na problem, we ki me kwa ya gwa. Damia. Iya, ame no lo me ya kwa, ori go na, me ke, me ko pe ya era bi ya lo fi ya la ya. Oh man, iyan ni, but iyan ni. E video ni e wo ji me yo no water. Ogun ma mu e wera ma enjoy, e na me bege go nu ya mu era la we bo. Era we, o we ni. Era we na ya zu wo ki nu ye na zu we ke Monica. Ni me ya ka ma ke more than three days ya de we. O wa ta we gbe Monica we na yo be fa gun we. Because of when ke ge e Monica gbe e. I realize that, but my speaker, my speaker, earphone on. Iga ti we so me na we a. Ore ire re, mo mo gbe ire, ore ire me. O sa lo abagbon, un dan. Okay, man, o kaka ma we na we no kan e gi kan we wa ri ana. Sis, wa keep e video ni. Sis, mi a. Otwe. Otwe. Okay, oni ya. Okay, ma, o we si. E oni ya. E oni ya. Iteria yo le we, iteria pa yo. O pa we lo ba sai fun wa. Dabi o, o pa we lo ba sai fun wa. No wa bi ku, o pa mi wa bu yo we na. Imagine yo baba na ikari yo si nu we lo ba sai fun wa. Oni mu se gbe na mi ka wa yo si. Oh man, ya yo ni. Oh man, ya we si later mo. When ya do mo. Okay, ciao, ciao, ciao. Rita Larry. Rita Larry. Rita. Gogo bili la re do tota. Rita we gi dina wu we ma bi ni pe ni. Ai. De ni pe ki o. Ni number o. Ni fake number ni story ni mi yi wo. Ni fake number ni story ni mi yi. Ni story yi na. He say na so he, meeting people we come dey quarrel for Hanover, na so he come settle us. Na First Class Ladies Club I dey. Which meeting people? Ile edo lo so omo wa to da mi ona yoo be we saga. Ogun re yoo re yawo saga. Lailai o bo o gbo oun. You think say dem no know you? Hanover people wey be say me carry you come Hanover before I comot. Me kpa Hanover dem no ma collect no bi yara wiku. Ndan. Then what? Na common thing na be that one. If I go Germany, as I dey go Germany now, people wey I like for there, if I see them, I go collect number for them. I go collect number for them, we dey communicate. Na that way he come dance, he come collect number. If you go dance, person wey sit down with you, you make friend with them. You must collect their number wey you take dey reach them. No be because of you collect number, me no go dey put lie for head. Any phone wey you take come, I go come debunk am. E go debunk am, na me be illiterate wey you know. Okay. How many of una wey dey watch me na say if una go travel, una see person wey una mind carry, una wan follow do friend, una no collect e number? Make una come listen to this woman wey no get sense. He say when he come Hanover, he come party, Felicia come party. He see people wey he like. He collect their number. Say you just collect all the old people wey dey dance. You just collect their number. Hey, you got to. You dey talk am now say Felicia dey too like dey do saga. Na you dey talk lie now. Na you dey talk lie now. I go soon correct you. If you wan come out for live video, you go dey wow. Anything wey you dey talk, you no go dey talk am. Say see, you go dey talk true. Na so I take dey beat you now. Area ya go waya. All those small small one wey you come, me I no dey. Imo bo me gani ya. Ma bo wa no wa kokona wa wa go na. I will come and tell people, you people don't know how to talk. Any video wey you dey do for 5 years, I go dey carry am come dey analyze am. He dey make you a skin goat. You know I can do it. You know I can do it. You no see wetin Felicia tell me just now? He say no be you I dey join before. I no know say you be bad person. Even though me talk to you, I go correct you. Fear no let you to. You no fit come out for his house, come talk to me if you be better person. But you, Felicia, the respect wey you dey give me, me wey dey insult am before, dey insult the enemy. You no fit give me that respect because your papa with your mama no train you well, dey tell me. Your papa with your mama no train you well. Make una share the video, make e go viral. Mo see plan, mo na listen. Or tomorrow mo come we talk your family. Oh, wetin be the time now? Wetin be the time? 1 hour don just complete. Mo put 30 minutes, mo take talk your family. Oh, mo play it out small. Mo your take small for inside. Tomorrow come plan finish. The video long. We go dey take am small small. I don cut everything. Where point? When I want to dey ask a question, everything don too plenty. You no see am now. As I dey so, I come go Germany. When I go Germany now, I go dance. I come dey see some of my fans for there wey dey say, share the video, let it go viral. Press I like your thing. Press I like your thing. Press I love your thing. Tozo, pie tozo, boo, boo, boo. Wey dem dey measure am. You come talk say me I no collect their number. Say I just go dance. I just collect all the number. Ekia Guaguano, he doesn't know how to talk. Go and learn how to talk. Ashawo no know how to talk. We the people that want to educate Ashawo now, Ashawo will say we dey call them Ashawo. If we no wan talk to una, no mean say we no know how to talk. A good women of Edo women, they dey for inside house. Una wey dey for live video. Few are real. Few are real. While the rest are wayward. We begin to talk to you people. And when we are talking to you, we see the pains in your hearts. No be yesterday you carry this video now, since when I dey talk to you since almost 1 week now. People know, people see the, feel the pains wey dey for your heart. Last week you was not talking like this. You was vibrant, but people know the pains. Now you dey deny say you no born for four husband. Say na only two you born for. Wey we don know since more than 10 years, say na five or four husband you born for, number five house na you dey so. Because I come public say woman wey born for two men na mistake. If you don pass two, and when e catch number three, e comot for there, you know say na useless woman. Woman wey don born for two men, if e catch number three, whether up back or e have to remain there. If e comot there, it's a foolish woman in life. Now you come dey deny yesterday now say today wey be Monday, you go repair your net. You go come, you wan come dey beat Felicia. Na Felicia you wan beat. Na Monica wey come disgrace your papa, disgrace your mama. Face am. Monica don beat you for more than 4 years now. That you no fit do anything. That's why when you dey rake, when you dey rake for your life, you say you don beat Monica, you don beat Monica, you don beat Monica. See, this woman here, oh, erere na gba, erere na deep pressing now. Erere dey return am gba deep pressing. Oh no, gbe you we, gbe we. Ona viyala no to the cashew. Ewe ka we gbe na. Erere go na ma gba. Since when I tell you that word, you still talk am again. Oh, my way that we Monica Atuari, because you just see person wey come correct you say you are a foolish woman. So, mo leave the matter for today. Tomorrow we start again. We'll go to KO family. Ya bu yugo ya bu yes. Here na mi mi we video ni YouTube. Ame bloggers dey go blog. The main town to keep in. Wey Okumu Okoye, KO family. Guys, from today henceforth, anytime you see me with these my glasses, you just know that I am here for justice. I bring you greetings, trust you guys are doing great. Please, as you are joining this live broadcast, please share the video, let the video go viral. Please join me for Tubutubu, make una join me for Tubutubu. Make una join me for Tubutubu or make we put this matter, this don complete 1 hour. Tomorrow we start from where we stop. So make una tell man and woman, tomorrow we are coming for KO family. We wan come, we come and tell them the truth. We are not going to insult them. We no dey insult. Una know say right from time when I dey tell una, I no dey insult them o. But the way I take dey talk to them, e go be like insult. Na im dey pain them for body wey dem dey change. And I don see Ogun for this video when I do. Now, I see say I saw Ogun. I don see Omila, but the way I take dey talk to them, I dey talk to them as my children, because they are junior be under me. Wey never get sense. Yeah, wey no cow is there. Or even on the air. The manager no go school. Who dey for front of river no know as e dey deep. When I'm talking to them, they take it as a crime. They want to intimidate me. They say because I did not go to school. When they know what I'm wise more than them. They no dey accept that, say I'm wise more than them. Oh, they know. They will not accept. That's why I discipline them 24 hours of the day. I will tell them I'm more than them. The first people wey be wan try me for social media, they go find where to thief, say I thief goat. Under 3 days, the person I bring, I fish am come out, wey come talk say I thief goat. All of una see am. But they still dey for pains today. They are seeing pains. So don't commonize anybody. Don't know who will deal with you in life. So my brothers and my sister, una good evening. Let's adjourn this matter till tomorrow. Because you people are not sharing this video. If I dey curse Ogun since, una go dey share this video. We only have 24 in page. Where how many in Tubutubu? How many for YouTube? No. If na where they dey curse Ogun since, where they dey put lie for Akobe head, say Akobe, e kpai person, all of una go pack go there. All of una go pack go there and lie. Na lie dem dey talk. Family wey know say Akobe na im kpai their people, e go go bring ojuju paper, e go carry Akobe, go arrest am for house. You understand me? Na jealousy na im dey cause all those things. Jealousy. Man wey no wan thing am take do. As you just start that matter that day now, dem just call am say make 500,000. Na im be the fine. We know them. We know them for this social media. They work with money. They don't say the truth. Only where Akobe wrong, I tell am. Una see the whole video wey I do, I tell am where e for wrong. If Akobe go carry the whole juju wey dey for this life, he come swear for them, Akobe never do bad. But where e for wrong, you tell their father, they still come tell you, you not supposed to carry juju. And they put lie for your head, say you say you kpai person. Say you sleep for Sandra. Go carry the whole juju wey dey for this country. Go carry the whole juju, come take swear for them. Come take swear for them. I don tell Akobe as he want to swear am. He go carry seven alligator pepper. He go open, he go dey for juju place. He go put am for ground. He go take him papa leg, take cover am. He go carry another seven. He go take him mama leg, take cover am. He go carry another seven. He go chew am. He go spray am for the ojuju. Tell the native doctor say na me tell you, Obokuta. Say as you want to do am. He go spray am for the ojuju. He go start to prophesy for the ojuju. I not sleep with this so-so woman. I say I sleep with her, but if you sleep with her, or you get hand for inside the person wey kpai person, no do wetin I tell you o. No do am. If you know say you no do am, do as I tell you. If me join, as they talk, they say you sleep with woman, na so I take talk am o. Count my name comot for there, Atiti no dey o. You talk am, Akobe say Atiti no dey for inside the matter. No be say I just tell you now, you say Atiti join o. No be say you say Atiti join o. No, you can't be join am. I no get, even when I'm not quick. My head no fit carry ojuju. Ojuju no go fit near me. Make e take ojuju finish them. Make e swear for them. Do as I tell you so. You see am. Before 6 months, all of them go dey find you, dey beg you. Na me tell you. So they go stop lie to dey throw lie for person head. So my people, una good evening, make una share the video. 1 hour don complete. You know say tomorrow we will go school. We will go school. We will go.